Nangkepho ke nangke pini manghu ne lam kali do. Tang tang phobomlo, lapen non ephrang kephoji si ke-ong la. Neli hin pen phoji bang ke mo ani si lam si pho, pho lang, pho tangte non pen pilo kempo ke. Concrete step ba neli pui hedi. Ne pini son chikrum tom chonglo pen atikak phon. Pen abdi ka pini mani pho thulo, chikrum tom chong tikak phon la, pho tangte la ke, adi hormu. Si non dak pini kachingrum bang ke, jasemet pet, kamatha adi kipi nai bang ke, kopi keklem pen si mo pi kepho jokpo di ma hala bang si jasemet kematha di. Lasi, mo pensi chikpo bala han ya cheklo, dengchoklo, lam ke dordelo lagi. Lasi neli hin pen phoji pu bang ke, non Bokajan, Selangpi, Volongkom Aji, lapen Bothatlangso, la Longpi Longpo adim, lapen Chinthong, la Longpo adim bang itum pholo. La Longpo adim bang itum kepho bang ke, la kopi aphi si kepho lo pu tangte ephi vet. La factor ke isi vet. Konat ma ilitum amonit, ilitum amonit atum kang-ar, hala dak itum pholo. Bokajan pen chenglok, dak Selangpi Hirni pen chenglok, Chinthong, Bothatlangso, lahai along bang ke itum amonit konat si kang-ar ma, dak itum pholo. Dak non Dipoi hithi angbong, non nak kai kimi ke lagi rong arak, non nak kai. Dak angbong, hithi angbong chitin ta, ajo apor itum chevanglo pu tangte methang ke ingarpi. Laso alam itum chinilo lagi. Ajo apor kelalo pu tangte methang ni dak keheng le. Laso apot si pindak ponang lo. Lasi, neli hin pen kematha bang lalo, dak ke angtan pen kevang atum aphan na dak ke non hithi kulat kulat de longle pelang kulam de dak ke aluhi ateng si dak vangchot ni. Langroi langjeng lang tekanglo, dak inglong longjon lang tekanglo, ada thantin jutam sunang. La-an si itum aluhi ateng si kevang vangchot ni. Ok an pinang seta dak longle pelang hithi kulat borba lahai padu kevang lake. Sonang ko kali pu tangte tang lake. Phobom pon lake. Lasi neli pui. Concrete step ma thanai mo pi kepho jokpo ta. Lasi neli pui.